ПхийтталагӀа йола урок. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. وقد كان لعمر رضي الله عنه في هذا الباب من السياسات المحكمة ما هي مناسبة لسائر سيرته المرضية. ТӀаккха Ӏумара укх разделагахьа, укх хаттаргахьа кераста наха тара валар, уж мо хӀамаш жестко относиться деш хилара, чӀоагӀа йолаш йола политика хиннай цун, йоах, цу гӀулакхагахьа. ЧӀоагӀа йолаш йола наха, нахаца леладеш дола хӀама, чӀоагӀа леладаьд цо из хӀама. ХӀана аьлча кхыйолча сирата тӀа тоам беш хиннад из, кхыйолча сирата тӀа тоам беш да из цо цига хьахьекхар. فإنه رضي الله عنه هو الذي استحالت ذنوب الإسلام في يده غربا، فلم يفر عبقري فرية حتى صدر الناس بعطن. ХӀанз Ӏадийша дола ер къамаьл хьадисашкара хьаийцад цо. Пайхамара хьадис да, صلى الله عليه وسلم, Ӏабдуллахь ибн Ӏумара дийца, Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «Со гӀу чура хий хьарадоаккхаш вар со», йоах. ТӀаккха гӀанкхелахь хиннад из Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ГӀанкхелахьа гӀу чура хий хьарадоаккхаш вар со, йоах. ТӀаккха Абу Бакри Ӏумари хьавийра, йоах, رضي الله عنهما. ТӀаккха Абу Бакра из ведар хьаийца, Пайхамарагара хьаийца, صلى الله عليه وسلم, цхьа ведар е ши ведар хьаараяьккхар цо, йоах, гӀу чура. Цо хьаараяьккхаргахьа цхьа кӀезига эшам бар, йоах, то слабость хир. АллахӀа гешт дар цунна, йоах. Цул тӀехьагӀа Ӏумара из хьаийцар, йоах, цунгара, Абу Бакра бийра из ведар хьаийца, رضي الله عنهما. ТӀаккха цун бе из ведар, цун бе из ведар йоккха ведар хьахиннай цунах, инкалашта хий мелаш йола ведар хьахиннай цунах. ТӀаккха Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «فلم أر عبقريا من الناس يفري فرية». Со наха юкъе саг вайна вац цунна, цхьа ше хьалеладеш дола хӀама, цхьа дика хьалеладеш, цхьа аьла волаш, цхьа наха юкъе низ болаш вола, наха юкъе цу тайпара саг вайна вац цунна, цо деш бесса хӀама хьадеш. Со дукха цу ведар хьаийя, ийя, ийя Ӏумара из, нах, حتى ضرب الناس بعطن яхаш, Ӏатане хиллалца нах иштта хий хьаийдир цо, йоах. То есть хий хьаийдаьд цо, Ӏатан яхаш фий, инкалаш Ӏогуреха, хин гонахьа, хий хьалъийдеш йола метте, цу гонахьа, Ӏогуреха, Ӏоюжал моттиг я-кх из. Инкалашта Ӏоюшшал, нах шоай палаткаш, хӀамаш Ӏотийха, цу хин гонахьа шоай палаткаш ӀоюгӀалца, иззал чӀоагӀа дукха хий хьалъийдаьд цо. ТӀаккха из къамаьл хьадоаладаьд укхо хьадисашкара хьаийца, укх Хьамд ибн Ӏатикъ яха Ӏалам саго, رحمه الله. Иштта хиннав из, йоах, Ӏумар. ТӀаккха из хьадис дийцар имам Бухари, Муслима. ТӀаккха хӀанз дӀахо укхун ший къамаьл хьадода. فأعز الإسلام وأذل الكفر وأهله وأقام شعار الدين الحنيف. Бусалба дин лакхдаьккхар цо, сий долаш дар цо, низ болаш дар цо. Керастал ӀотоӀадар цо, из керастал деш бола нах ӀотоӀабар цо, сийсазбаьхар цо. Бусалба дина белгалонаш дӀаоттаяр цо, нийса долаш дола дин дий ислам, из дӀаоттадаьр цо. ومنع من كل أمر فيه تذرع إلى نقض عرى الإسلام. МоллагӀа болаш бола болх юхатехар цо, цу балхаца тӀакхача йиш йолаш бусалба дин муш бохарга. Бусалба дин муш боха йиш йолаш дола причинаш, цун тӀакхача йиш йолаш дола хӀамаш дий, из доха йиш йолаш, тӀакхача йиш йолаш, средство любой, из юхаяьр цо, из юхатехар цо, Ӏумара из хӀама хьа ца оттийташ. Яхаш, бусалба дин муш боха боацаш. مطيعا في ذلك لله ولرسوله، وقافا عند كتاب الله، وممتثلا لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، محتذيا حذو صاحبه، مشاورا في أموره للسابقين الأولين. МутӀахьа волаш дар цо из АллахӀаи цун элчанеи, китабаи, Къуръанаи, сунната, Къуръана гарга соца-соцаш, Къуръано аьннача беса соца-соцаш, цо саца аьннача метте, цо хьаде аьннача моттиге хьадеш. Элчан сунната мутӀахьа волаш, صلى الله عليه وسلم. Ший новкъостий, пайхамар воккхача вувцар, ший новкъостий, صلى الله عليه وسلم, лара тӀехьа дӀа а водаш, ший балхагахьа дагавувлаш, хьалхабаьннараш болаш бола сахьабашца иман дилларгахьа, хьалхабаьннараш бий, хьалхабаьннараш бий, хьижрат даргахьа, иман дилларгахьа, царца дагавувлаш. حتى أن العمدة في الشرط على أهل الكتاب على شروطه. Кхыметтел ахӀлул-китаб, люди Писания, царна условеш оттача хана Ӏумара оттаяь условеш дӀаэттай. ХӀанз уденга хьатӀакхаччалца. Иштта хиннав из: «وحتى منع من استعمال كافر أو ائتمانه على الأمة وإعزازه بعد إذ أذله الله». Кхыметтел керастага лелаварах, использовать, белха тӀаоттаварах, е из тешаме варах, керастаг тешаме варах, бусалба дина хӀамат, уммата тӀехьа из тешаме варах, то есть уммата гӀулакха из тешаме ваь тӀаоттаварах, Е из использовать варах, цхьа белха тӀаоттаварах, е из лакхваккхарах юхатехар цо, АллахӀа уж сийсаза баьхачул тӀехьагӀа, кераста нах, кхы лакхваьккха вац царех. Цхьа бусалба наьха гӀулакха тӀаоттаваллал, почёт ма йий цунна из. Е из тешаме ваь тӀаоттавеш хилча, цхьа почёт ма йий из. Цу хӀамах юхатехар уж, йоах, юхатехар Ӏумара, йоах, из хӀама ца хулийташ, хӀана аьлча АллахӀа уж цкъа ӀотоӀабаьннад уж, сийсаза баьхад уж кераста нах. وحتى روي أنه حرق الكتب العجمية. Ӏарбий доацаш дола жайна, кинашкаш дог даьд аьнна Ӏумарагара кхыметтел из а хьаденад. Цо дог даьд аьнна, хӀана аьлча царгара дукха харцонаш а, философеш а, разный тайп-тайпара керастал, тайп-тайпара хӀамаш хьачудоагӀа бусалба наха юкъе. Уж дог даьд цо. Уж дог даьд аьнна цунгара хьадалла хьа а денад, «وهو الذي منع أهل البدع أن ينبغوا وألزمهم ثوب الصغار». Из ва-кх из Ӏумар, бидӀат ахӀлой юхатехар ва из, гучабаларах юхатехаб цо уж, хьагучабаьннабац уж цун заман чухь. Царна тӀадийхар ва из сийсазлон барзкъа. То есть ӀотоӀабаьб цо уж, ӀотоӀабаь, хьагучабаьлийтабац цо бидӀат ахӀлой. وروى الخلال عن عكرمة رحمه الله. Халлал яхача Ӏалам саго дийцад Ӏикримагара, رحمه الله، عن ابن عباس رضي الله عنهما, Ибн Ӏаббасагара, أنه سأل رجل أأحتقر. Ихьтикъар де йиш йий аз, аьннад цхьан саго Ибн Ӏаббасага, то есть ихьтикъар яхар фуд? Эрсий меттала аьлча, клизма я-кх из. Молхаш кийрача дӀачукхачийдар я-кх из, клизма я-кх из. Из е йиш йий аз, из ер мишта хет, из ер мишта хет хьона, аьннад цунга. ТӀаккха цо аьннад, Ибн Ӏаббаса, قال: «لا تبد العورة». Ӏоврат гуча ма даккхалахь, аьннад цо. «ولا تستن بسنة المشركين». Мушрикий сунната тӀехьа ма, цар суннат хьа а ма леладе, аьннад. То есть мушрикий суннат, кераста наьха гӀулакх ма леладе, йоах. ХӀана аьлча цар гӀулакх я из дувцаш дар, из дезаш дац царна. «فقوله لا تستن بسنة المشركين» яхаш цун дош дий, йоах, цу кераста наьха никъ, цунна тӀехьа ма гӀо, цар никъ хьа ма эца яхаш дола дош, «عام», общий да хьона из, йоах, массанена доагӀаш. وروى أبو داود رحمه الله عن أنس رضي الله عنه, Абу Давуда дийцад Анасагара, أنه دخل عليه غلام وله قرنان أو قصتان. Анас волча цхьа зӀамсаг хьачуваьнна хиннав, шийна шиъ кӀажилг йолаш, керта тӀа, мосех. Мосех ши кӀажилг йолаш. Е дехьа-сехьа високаш, дехьа-сехьа йолаш, оагӀорахьа дехьа-сехьа ши мост йита волаш. Из зӀамсаг кӀаьнк хьачуваьлча, فقال, аьлар цо, йоах: «احلقوا هذين أو قصوهما فإن هذا زي اليهود». ДӀаяшар, аьннад цо, е ши мост дӀаяшар, аьннад, е дӀалоаца из, аьннад. ХӀана аьлча жугтий гӀулакхех да из, аьннад цо. Жугтий гӀулакхех да из, цудухьа царна тара валар мегаш доацандаь, из хӀама мегаш доацандаь, из хӀама хьаде, аьннад цо. علل النهي عنهما بأن ذلك زي اليهود. ТӀаккха из мос дехьа-сехьа ши кӀажилг цун яла йолча мосагӀа из дӀалоаца аьнна, из дӀаяккха аьнна, цо нахьи даьчул тӀехьагӀа из ма дӀаяккха, цо алар хеттад, цо причина оттаяьй цо, хӀана аьлча, малагӀа причина я, из жугтий гӀулакхех из дувцандаь. وتعليل النهي بعلة يوجب أن تكون العلة مكروهة. ТӀаккха нахьи де саго хӀама ма де оалаш хилча, цун причина цо хьайоалар де, хьайоалар саго, цо хьахайт йоагӀа важиб долга, из причина ший мегаш йоацилга, из лелае во долга. مطلوبا عدمها، نقل ذلك شيخ الإسلام رحمه الله. ТӀаккха из причина ца хилийта гӀерташ хила деза хӀама. Из бахьан, хӀана аьлча, из бахьан долаш, из хӀама бахьан долаш, ма аьннадий цо, из мост дӀалоаца аьнна. Цудухьа из бахьан да из дӀадаккха дезаш дар. Из да из вайна ца дезаш дар. Шайхуль-Ислам Ибн Таймийяс, рахьимахӀуллахӀ, накъл даьд, хьадоаладаьд из къамаьл. وقال أيضا عند قوله صلى الله عليه وسلم, цхьаькханахьа аьннад Ибн Таймийяс, Элчан хьадиса гарга. Хьадис мишта да: «هل بها عيد من أعياد الجاهلية», аьннад Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Джахили болча хана хиннаш дола Ӏийд, праздник, праздник дийцаргдий аьнна. Ер хьадис Абу Давуда дийца хьадис да ер. Укх хьадисагахьа цхьан къонахо Пайхамара заман чухь, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, назар даь хиннад, инкала урс хьокхаргда аз, хьокхаргда аз аьнна, Бувана яхача метте. Бувана яхача метте, тӀаккха Шамаи, Бакр яхаш болча наьха тайпан, Бану Бакр яхача тайпан, царна цу Шама юкъе цу уллаш цхьа лаьтта да-кх, моттиг я-кх. Цу Бувана яхача метте урс хьокхаргда аз аьнна, назар даь хиннад цо. ТӀаккха Пайхамар волча хьа а вена, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьннад цо: «Шу назар даьдар аз, аьннад цо, инкала урс хьокхаргда аьнна, Бувана яхача метте». ТӀаккха из Бувана яхача меттиге цхьаболчар Маккани Яламлам яхача метте юкъе, цу юкъе еза цхьаннахьа аьннад, тайп-тайпара къамаьлаш даьхкад цох. ТӀаккха Пайхамара аьннад цига, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цига аьннад цо из: «هل كان فيها وثن من أوثان الجاهلية يعبد؟» Хьал джахили болча хана Ӏибадат деш хинна жӀарг хиннадий цига аьнна. ТӀаккха дац аьннад цига. ШозлагӀа суал шийна аьннад цо, хӀанз Ӏодийшар тхьовра. «هل بها عيد من أعياد الجاهلية؟» Джахили болча хана леладаь праздникех праздник дий цига аьнна, аьннад цо. ТӀаккха дац аьннад цига. ТӀаккха дӀахо: «وهذا نهي شديد عن أن يفعل شيء من أعياد الجاهلية على أي وجه كان». ТӀаккха укхагахьа нахьи да хьона, йоах, чӀоагӀа нахьи да хьона укхагахьа джахили болча хана, бусалба ди далехьа хиннаш дола, керастнех болча хана хиннаш дола праздникаш, уж хӀамаш хьалеладарах, моллагӀа наькъа тӀа бе дац. МоллагӀа наькъа тӀа хьалеладар. ХӀана аьлча, цу хана праздник хинна моттиг йий из? Яц аьнначул тӀехьагӀа тӀаккха пурам да цунна цигача урс хьакха аьнна. ХӀана аьлча, цу хана праздник хинначарех из хӀама хилча, цунга нахьи де долаш хетташ ма дий цо из, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Ӏибадат деш жӀарг лаьттадий цига? Лаьттадац. Цу хана праздник, Ӏийд долаш моттиг хиннай цар цига? Хиннаяц. ТӀаккха мегаргда аьнна. ТӀаккха мегаргда аьнна, урс хьакхийтад. Хьай чӀоагӀо кхоаче аьнна. ТӀаккха тӀехьара аьннад Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьадисагахьа, чӀоагӀо кхоачашдар дац шоана аьннад цо АллахӀа Ӏаьса хиларгахьа. Цудухьа цига нагахьа санна цу джахили болча хана хинна праздник леладеш моттиг хаза хинна яларе, цунга из ца дайта аьнна хетташ да цо из тӀаккха. Кхыметтел да, данный момент цигача из праздник да аьнна деш дац цо, ший назар чакхдаккха аьнна, ший яь чӀоагӀо чакхъяккха аьнна деш ма дий цо из. ХӀаьта а цу хана цхьан хана цига из леладаь дале, цунга из ца дайта аьнна. «وأعياد الكفار من الكتابيين والأميين في دين الإسلام من جنس واحد». ТӀаккха кераста наха, цар праздникаш, китаб ахьлой уж бале, люди Писания уж бале, Ӏарбех болаш бола мушрикаш барий Пайхамара заман чухь хинна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, е моллагӀа Ӏарбех болаш бола мушрикаш. Е цар из леладеш йола праздник из хинна дале, бусалба дина чухь цхьан тайпах лоархӀаш да хьона из. Бе дац, цар дар праздник а, ахар праздник а цхьатара да. «كما أن كفر الطائفتين سواء في التحريم». Цу шиккхе тоабан цар деш дола керастал хьарам хиларгахьа цхьатара да хьона. Цар деш дола керастал, ахар деш дола керастал цхьатара да из хьарам хиларгахьа, «وإن كان بعضه أشد تحريما من بعض». Бакъда цхьацца дола керастал, цхьацца болчар леладар чӀоагӀа дале а хьарам хиларгахьа. Ну, в общем, хьалаьцача, из керастал да, шиккхе керастал да-кх из. «وإذا كان الشارع», шарӀ хьадахьаш вар, то есть Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хилча, «قد حسم مادة أعياد أهل الأوثان», жӀаргашта Ӏибадат деш болча наьха цар праздникаш цунна лард, цу Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хоададеш дӀаяьккха хилча цар праздникаш лард, с корнями цо хоададеш дӀаяьккха хилча цар праздникаш, «خشية أن يتدنس المسلم بشيء من أمر الكفار». Кераста наьха балхах бусалба саг бӀехваларах кхераш, цар балхаца, кераста наьха, мушрикий, ширк деш болчар балхаца бусалба саг бӀехваларах кхераш, цо из цар ларда тӀара дина цар праздникаш дӀахоадаь хилча. «الذين يئس الشيطان أن يقيم أمرهم في جزيرة العرب». Ӏарбий, Арабский полуострове цу кераста наьха, мушрикий болх дӀаоттабарах шайтӀано дог дилла болаш бола мушрикий праздникаш тӀехьа цо с корнями дӀахоадаь хилча, бусалба саг бӀехлургвоацаш цар гӀулакхашца. فالخشية من تدنسه بأوضاع الكتابيين الباقين أشد والنهي عنه أوكد. ТӀаккха кхерар-м, йоах, тӀаккха бӀехвалар бусалба сага, ахьлул-китаб, люди Писания болча наьха, цар дӀалатта болаш ма бий уж, да, дӀалатта болаш ма бий уж, хӀана аьлча жизья хьателаш бахийт-кх уж, болаш ба-кх уж массе хана. Цар мӀадашца бусалба саг бӀехвалар-м кхы а чӀоагӀа ма дий, цох нахьи дар-м геттара кхы а чӀоагӀа ма дий, йоах. إلى أن قال, тӀаккха аллалца дӀадувц къамаьл Ибн Таймий, رحمه الله: وقد بالغ صلى الله عليه وسلم في أمر أمته بمخالفتهم في كثير من المباحات وصفات الطاعات. ТӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, геттара чӀоагӀа ший уммата амар дергахьа, чӀоагӀа, геттара чӀоагӀа дар хьона цо, кхыметтел цу кераста наха духьале яр дий, геттара чӀоагӀа дар хьона, йоах, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, царна духьале е аьнна, царна противоречи хилийта. Дукха долаш дола, мубахь долаш дола хӀамашкахьа кхыметтел. Мубахь долаш дола, то есть хьанал дола цхьацца дола хӀамашкахьа царна противоречи яргахьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, геттара чӀоагӀа дар из болх, йоах. Царна противоречи е езарг хьахайташ. МутӀахьа хулаш дола хӀамаш дий белхаш, АллахӀа мутӀахьа хулаш дола белхаш. Царгахьа царна духьале езарг хьахайташ, дукха белхаш белгалдаьхад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀана? لئلا يكون ذلك ذريعة إلى موافقتهم في غير ذلك من أمورهم. ХӀана аьлча цу хӀамано тӀавугаргвоацаш царна тоам бара, цу кераста наха тоам бара тӀавугаргвоацаш, уж доацача кхыдолча белхашкахьа. Кхыметтел хьанал долча белхашкахьа а Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, царна тара ма хила яхаш дола хӀамаш белгалдаьхад вайна, сенна, уж доацача кхыдолча белхашкахьа саг тӀавугаргвоацаш. Бахьанаш, цул доккха дола хӀамашкахьа саг тӀавугаргвоацаш, царгахьа кхыметтел дӀахоадаь дӀадаьхад цо. ولتكون المخالفة في ذلك حاجزا ومانعا عن سائر أمورهم. ТӀаккха царна духьале яр, царна, цу кераста наха духьале яр, царна противоречи яр, цу хӀамашкахьа препятствие хургйолаш, цхьа пордув хургйолаш кхыдолча белхашка, цар леладеш дола кхыдолча белхаех. فإنه كلما كثرت المخالفة بينك وبين أهل الجحيم كان أبعد عن أعمال الجحيم. ХӀана аьлча, дукхагӀа хьа духьале мел хулача хана, противоречи хьа мел хулача хана, хьони жожагӀате бахабеш болча наьха, кераста наьха, наха юкъе хьа дукха противоречи мел хул, кхы а хьо гаьнавалар хул хьона жожагӀате болча наьха Ӏамалех. Цар леладеш дола белхаех хьо гаьнавалар хул хьона, цига болхаш болча наьха гӀулакхагӀа, хьа дукхагӀа противоречи хьа цар мел хулача хана. فليس بعد حرصه على أمته ونصحه لهم غاية. ТӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший уммата насихьат деш, хьехам беш хилар, ший уммата тӀа сутара хилар, цул тӀехьагӀа чаккхе яц хьона цун. وكل ذلك من فضل الله عليه وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Из деррига АллахӀа камаьршал я-кх из, цу Элчана тӀа я АллахӀа, صلى الله عليه وسلم, наха тӀа цо я, хӀаьта дукхагӀболча наха из хац. Иззал чӀоагӀа теркам лаца безаш да кераста наха противоречи яр, царна духьале яр, цар цхьацца дола белхашкахьа, цар долаш дола белхашкахьа. ХӀана аьлча, цхьацца дола хьанал дола белхашкахьа кхыметтел нахьи даргахьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, геттара чӀоагӀале гучаяьккхай аьнна, аьлар-кх Ибн Таймийс, رحمه الله. قلت, аз яхар, йоах Хьамд ибн Ӏатикъо, رحمه الله: فإذا كانت مبالغته صلى الله عليه وسلم في أمر أمته بمخالفة الكفار إنما هي خوفا من أن تكون مشابهتهم في الهدي الظاهر مؤدية وجارة إلى الموافقة والموالاة. Ай, тӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший уммата амар даргахьа, цу кераста наха духьале е, царна противоречи е аьнна, цо геттара чӀоагӀа из яхар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хилча, из духьала кхераш хилча, царна бусалба нах тарберзар, царна тӀагӀолла дола хӀамашкахьа, царна тӀагӀолла дола хӀамашкахьа, цу кераста наха уж тарберзар кхераш. Иштта из хилча, цу хӀамаша хьо царна тӀагӀолла тарвирзачул тӀехьагӀа, цо тӀавугаш дар, царна тоам бараи, царна тӀаоттараи хьо тӀавугаш хӀамаш долаш дар, цу хӀамах кхераш Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, царна духьале е, царна противоречи е, цар леладеш дола хӀамана духьалдар хьалеладе аьнна, уж хӀамаш бен белгалдаьха хилча. فما بال كثير ممن يدعي الإسلام قد وقع في المحظور بعينه، وهم مع ذلك يحسبون أنهم يحسنون صنعا. ТӀаккха фу бала ба, фу хет, фу, мишта да хьал, бусалба да тхо яхаш, ший АллахӀа хьарам даь, лорале аьнна долча хӀаман чухьа чу а вийжа, хӀаьта а ший леладеш дола хӀама цхьа дика хӀама да а мотташ леладеш болча наьха, цар бала тӀа мишта ба, цар гӀулакх мишта да тӀаккха? ХӀана аьлча, белгала кераста наха тӀаоттар керастал да аьнна Къуръан чухьа а, Ӏаламнаха белгалдаьккха Ӏооттадаь хилча, из хӀама хьа а леладеш, цул тӀехьагӀа шоаш дика хӀама леладеш ба а мотташ болча наьха гӀулакх мишта да тӀаккха, цар фу бала ба аьнна хет хьона, йоах Хьамд ибн Ӏатикъо. ХӀана аьлча, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, кхыметтел царна тӀаоттаргвоацаш, царна тоам бар хургдоацаш, царна духьале е аьнна, кхыдолча белхашкахьа, тӀагӀолла долча хӀамашкахьа кхыметтел Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из ниӀ дӀакъайла хилча, царна тара хилар вообще хургдоацаш, из ниӀ дӀакъайла хилча, цу хӀаман тӀавугаргвоацаш. Из тӀаоттар уже хьа а леладеш, из бӀеха хӀама хьа а леладеш, цул тӀехьа ший леладеш дола хӀама цхьа дика хӀама да а мотташ, хеташ болча наьха хьал мишта да тӀаккха, йоах. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.